Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Passala' angkana-kanai kelong-kelonna tupanritaya, nakana sehea bedeng mappasang pakabajiki ateka'nu numanggaukang parallu satunggu-tunggu. Parallua satunggu-tunggu sunnaki, parallu tongi tutua numanggaukang, manggappa tongki te'ne sallang ri ahera'. Tarugia intu taua manggaukang passuroang, tasalasaki malliliang pappisangka. Parallua alle poko', sunnaka alle danggangang, nasawala'nu iamintu pahalanu. Sahada'nu, puasanu, amala' passidakkanu, iaji antu mappa'nia' kala'birang. Sambayannu, puasanu, sakka'nu, amala' passidakkanu, iaji antu mangngerang te'ne pa'mai'. Sambayannu alle lipa', puasanu alle baju, iaji antu pakeannu tamalate. Gaukangi parallua, sunnaka punna nukulle, iaji antu modala'nu pada taring. Sollannakku, sallonakku, teai tannila'bakki te'ne salasa mange ngaseng jaki sallang. Harangana makarrua pappisangkaya tojeng-tojeng, tojeng-tojeng lonna tannapa ngunjunginna jentu sallang. Makarrua mammanraki, haranga mappassalasa, tamatutua nabattui kapanrakang. Teako cinna ri lino tangngu'rangi ri ahera', antu lino sanrapanji bonga-bonga kala'birang. Kala'biranga ri lino nirapanji tumasso'na, punna mannyanri' taenamo apa-apa, kala'biranga ri lino nirapanji la'lang pammari-mariang. Suruga jintu bori' tojeng namajannang. Nakana pole kelonna tupanritaya, nia' kana makkuta'nang, kana nipakkuta'nangi, apa lanrinnaki nisuro makkuta'nang. Antu nania' sambayang, kasambayangki' battui, makaruana singara'na nyawaya. Sambayang-bayang dosana tumajarreka imanna ri naassenna nasomba kase'reanna. Sambayang-bayang dosana tumajarreka imanna, iami antu mappattama ri suruga. Kungai kupuji tommi sambayang ri sambayang ri naassenna kalenna napa'lenguki. Sambayang ero' niasseng, ero' nima'rifakki, ero' nipuji, nihormati katinggianna. Sahada' bole-bolena, sikkiri' jurusu' basana, sambayang lima waktu. Apa sikittu baranina assambayang, konu tambung pakajai amala'nu, nia'mo kontu takkimbolong ri bawana tupanritaya. Tupanrita sengkasako, nia' jalaku kuta'nang, antei kamma sambayang sanatta salasaya. Punna mammenteng kotta jalle, pakabajiki taratte'nu, salasa kontu punna rua mungkara'nu. Ante tongki asseng kamma kisalasa ri sambayang. Batengki somba nasipa'na ta'rumpakki. Ante tonjia kamma ri runtungang taka'beretta, kitea duce kitea salasa. Inakke masimpung mama kusirapi' takkajanna. Ia kusomba na ia tena kucini'. Tena memang cinikanna ka'dengari maberua passangalinna paccini' rasiaya. Manre pa'nai nyawaya, tambung kalennu, nuppisona nudongkoki. Kuntui intang pisonaya, jamarro panjarrekia, balla' bulaeng empoanna sambayannu. Lonna niappasambayang nataena nappijappu ri taka'bere'na ri sambayang lima wattu, nyawaya sallang sa'bi ri runtungang taka'bere'na. Ia sipa', ia junnu', ia nikana sambayang, ia taccokkona, ia ero' niasseng sitaba-tabami taua. Sukku'mi ma'rifa'na ri naassenna kalenna napa'lenguki. Iaji antu pakeanna awallia, tupanritaya jarre'-jarre' imanna, jurusu' pandallekanna. Tupanrita sengkasako, nia' jalaku kuta'nang, antei kamma sambayang salasaya, tasalasaya. Tupanrita jari awalli, ianing akeka'na, tuna pa'mae sa'bara' ri ateka'na. Lonna nia' tupanrita nataena sa'bara'na, kali'bakkanna duceji ma'rifa'na. Tamboko ri pisonaya, tumattayang ri sarenna. Nia' makontu mandallekang ri nyawanu. Nyawaya ero' niasseng, ero' nima'rifakki, lonna ri anja iaji mappitawai. Assengi ri malla'banna, pijappui kase'reanna, ma'rifakki ri runtungang taka'beretta. Tujui kuntu tojenna sipa' ero', eroka niasseng nakimanynyomba ri sipa' kase'reanna. Ranggaselaya mammanraki haranga niasseng nakimanynyomba ri, mammanraki tatampaka kasolarrang tu kasolarranji sallang tatoba'na iaji nasassa' lalang lonta sallang ri suruga. Apamo kipare' imangki tannataba bambang pepe'na naraka, enteng sambayang pantu killiliang pappisangkana tu panritaya. Nia'mo kontu takkimbolong ri nyawanu, ia ri kontu tojenna sambayang lima wattua manre pakki. Numannojengang se're unju', mannojengang se're sipa' mappattantu se're tinulu jurusu' pandallekana. Asseng-assengi nupijappui sipakkase'reanna, nanupasunju' assapi nitarimana antu sipa'na atia, teako ranggaselai. Bayang-bayang balle-balleajintu angngerangi tassaya atia ulu alanna nasam ulun alanna sambayang lima waktua ia mungkara'na mamang mappabattu ri unju'na. Atia tenang tassala mandallekang ri nyawaya mappakabotti sikkiri' numannojengang. Tallu sipa', tallu areng, tallu tamassing maraeng, tallu sipa' ero'ni anrong guruang. Pasambayanna taelonna nia' pasambayanna taena nappijappu ri takabere'na duceji kale'bakkanna. Patunji nujarra, patunji nujarreki numammenteng ri tajalle, punna taena baji' kontu mari-mari. Numakkuta'nang ri gau', ri guru. Guru tu panritaya sapa-sapa lompo, na ia nyawaya tantamaya ri sambayang balle-ballea nataenna kana tojeng. Punna jarre' ri sambayang piassengi tambara'na te'ne pa'mai', sa'bara' ri ateka'na nikillaiki nijarreki. Teako ma'nring tassala u'rangi sai ri le'ba'na kana tojennu, iamintu sahada'nu jarreki ri kana tojeng. Jarreki ri tangkana tojeng tamamminraya janji ri ma'arepantani. Tea' laloko capakki sapattaya kamma todong jekko ngajintu teai tannapa nrupai iapa numasapatta kuntu tojempi ri kau tunu tannataba karrasa'na sapattaya. Nomoro se'rei bedeng ilalang allo kiama' tamamminraya mandallekang ri nyawaya assengi kuntu tojenna singara'na sambayannu. Ilalang mintu ma'lengu ri ateka'nu, masagalaya mangngassenga mappijappu ri nyawana nakimassambayang antu kasingara'na i nyawaya. Niakkana bole-bole sa'ra tinggi nappassikki-sikkiri ka antu sahada'na mannujengang bole-bolea ri lino passikkika ri ahera'. Tumangngananga sikkiri' ri sambayanna tuju tuang, tuju jammeng, tuju ma'bori' bela, tuju mappasang, tuju nabattui pasang. Tuju mangkana awal-awalli le'ba' sarengku, sarengku tuju memang sipa'na tubua sipa' kania' tuju manynyomba ri sipa' kase'reanna sipa' tujua ri tubu, ri tujua ia ero' nipijappui tuju horoma'na iami manjari tubu sitaba-tabami taua sukku'mi ma'arepa'na. Sukku'mi ma'arepa'na ri naassenna ma'arepa'na nyawana mandallekanna nyawaya atia majannang tenang tassala tenang kabeleng-belengang. Sukkuru' kuntu tojenna taratte'na sambayanna junnu' satinja singara' katallassanna sada' battuang tappa'. Sambayanna ta'rumpakki tappa' manynyomba na tappa' pangngunjunginna. Teako lanre ri junnu' takkaluppa ri satinja lonna nusayu taassayya'i sambayannu. Antu sa'bi lompona sambayang lima wattu, takambere'na nyawanu manjari sa'bi. Sahada' anrong gurunna tappaka namanggaukang jarre' imanna namangunjungi ri nia'na tajalle'. Battuang lanynya' su'ju', battuang mambani barisallannu, battuang mappakabotti. Manggaukangko sambayang ri gantingang tallasa'nu, sibuntulang amalang amala' passidakkanu, passidakkaya lonna ri anja taenamo poteranna, ampisa'ringi gau'na empoanga ri lino, punna sallang tallang lino la'bujung junjungang duni keremi mae padongkokanna nyawaya katoji. Katualia ri boring simemanganna kere junnu' kere sahada' kere nikana satinja kere nikana sambayang lima waktu. Junnuka antu singara'na satinjaya katallassanna lima wattua sahada' sambayang tongi apa gau'na ri anja nilapa' kariai ahera' junnu' satinja sambayang lima waktu. Antu kando'nu ri anja inu-inungannu ri ahera' pittara', antu sakka'nu passidakkanu sambayang. Assambayangko nuttambung pakabajiki amala'nu, ka iamintu bobokonnu mange ri anja. Mange ri anja lino kekerang jinneki pare' jinne la'lampa mari-mariang ri padataring salloki. Nakkuteai tannila'bakki sunggua salasa mange jaki tamammoterang. Kuntui bayang ri je'ne' tontongannu ri caramme lio-lionu tallasa' tena matea salloki paleng ma'bangngo-bangngo. Ma'bangngo maittaki ma'lingu-lingu kasiballattaki tanrasa tau maraeng. Niakkana makkuta'nang kana nipakkuta'nangang kerei kutaeng pare', pare' tubuata. Pare' tabunena lino tajalle', tajalle' jintu tojeng niaka mappakase're taka'bere'nu ma'repa'nu. Dongkokanna assengi nanupijappui rupanna taka'bere'nu, iaji antu niakkanta salasa. Sambasai sipassai pijappui kase'reang, nania'mo kontu mappoko' ri parallua, parallua jintu tojeng, ia tonji salasa kontulonna rua mungkara'nu, assensai tallasa'nu ri tubunu, iaji nisomba takacinikang. Sombako nusomba, numambangung su'jukko numambangung mattaratte nubattu mange empoan empo ri boko passiagang mangkana. Tappaka pare' olo-oloang numammenteng ri tajalle'na nanuta'gala' sarennu, nanujarreki kananna anrong gurunnu punna mammenteng tajalle' tappuki rangga selanu, nanukusissing barisi' tenammatea. Tumalanynying pari junnu', tumacuci pari satinja nabattu mange ri tajallena nyawanu taua tantu. Tau tappupa tappa'na majarre' ma'rifa'na nanitarima doanganna ri sambayanna. Daraji sallang tubua soleng taena bokonna ri tatappa'na ri teana makkuta'nang. Passidakkana tea saju' amala' tea salasa kajarianna bokonna mange ri anjaya, anjaya kajannanganna suruga. Tondo' pulina kimassambayang barania jate'neta. Sukkurukko talompota sahada' puji-pujianta passalawatta sambayang lima wattu. Tua mappappisangkai, mappisangkana nyawaya aranga namakarru, makarrua nakunjung ma'balle-balle. Masarrona nabbita nihallallang niharusang nakigaukang barania jate'neta. Atekatta jintu tojeng ia toji mannojengang, iaji ayu unju' ri sikamma maberua kungai kupuji tongi kupalece ri sambayang. Najarrekinna pisonai ri nyawana nia' baji' ri suruga. Nia' baji' ri suruga, baji' na'bina, baji' taena rapanna sa'barakang tumattayang ri sarena nanipisona ri le'bakka natojenna nataka'dere'na ma'rannuang ri nyawana, ma'rannuang ri nyawanu ikau kau tumakammaya ia kana ia gau', nutea lalo sassa' lalang kana tojennu tujung tuna, tuna taua tuju jammeng tuju lamabori bela tuju mappasang tuju nabattui pasang. Tuna na ri linoki pare' te'ne salasana anjaya kikalannassang, kalannassang injemin iantu salamullahi fi daraini. Demikianlah kilong-kilong pappasang tu panrita, kilong-kilong tu riolo, pappasanna tu panritaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.